Gvray laqmù dv̀nzø̀ng nø gvzá v́l byo we Rvmè tì móng, Krvng tì móng, Mvtjùng móng, Chànjùng móng nvng Noq móng rvgaq èv̀lnøng we vnvm vchvng rìé. Gvray mòngzø̀l lòng leq lúnnønge. Radio nv̀mbø̀ng kà taqkèní Gvray mòngkà dvshá ngì lòng svng gvzá vpǿ dø sú nìnø yaq vrà mòngkà tá dvzaq shvlv́m wàí. Dèyaq kèní nø tiq lòng wa íe wa we mòngkà tiq yv̀ng shø̀nlv́m íe. Mòngkà yalòng nø tiq shvlá dv́ngte shǿn vdu daqe. Wervt ang dvtí vl dø yaq vrv̀m tá dvzaq shvlv́m wàí. Nv̀mlat taq mòngkà tiqciq vzv̀ng rølv́m wàí. Epesu kàru 4 tut 4 ciq kèní 6 ciq høq íe. Namaq svng nø nøt vlǿmrà tiq lòng taq wa ègo bǿshà dø tiqdvchá góng gø tiq lòng, Shànshér Pvlacè gø tiq gǿ wa íe. Angkàng gø tiq pè wa, kv́mnøt gø tiq pv̀n wa, tiqløp gø tiq pv̀n wa íe. Weyv́ng høq rølv́m wàí. Nv̀mlat tiqkà taq nø nøt vlǿmrà tiq lòng taq wa ègo bǿshà wakà shø̀nlv́m íe. Yesu Kristu vrá tiqkvt vtv́ng daq lòng svng vlǿ mì lòng íe. Yohan kàru 14 tut 3 ciq. Yesu vrá vtv́ng daq kvt nøngmaq svng rvmøt taq nàbun bǿì nø Vpè Gvray vl móng taq dègòng bǿì we svng vlǿmshàì lòng íe. Weni kèní nø Yesu nvng dvciq lvpat v̀llv́m vlǿmrà gø vdáìe. Vrá dvgùng vl we brìmbrìm shór we góng mvngú lú nìnø shí mvsháò we, bøp mvsháò we góng taq cúnshìlv́m vlǿmrà íe. Wewa mvtaq gø̀nshaq vmo mó lúnlv́m vlǿmrà gø vdáìe. Yalòng nø koqkv́m dvcì í we mvshv́l pvrá íe. Nøngmaqò shé vmo taq kùrni dvcaqshì lún høq dèni dvzaqshì ràá mì, vnvm vchvng rìé. Weni taq vkàngpè mv́rdv̀ng taq gø̀npaq lúnlv́m vlǿmrà gø vdáìe. Zaqshøp vpvt lúnlv́m vlǿmrà gø vdáìe. Epesu kàru 1 tut 11 ciq. Wemvdv̀mø mvtaq vl dv́ngte svng nø ang nøtní dvda mò døni wá dvdv́ng daqò pè ang gvcvt nøt mvtú svng cà nò nø rèhiq dá ngí. Gvrayí nøngmaq svng nø Kristu vdùng taq zaqshøp gø vpvt dèzv́r daqshà wae. Dvgá nì pà gø̀npaq gø mvlú nì zaqshøp tiqpv̀n gø màpvt da nìnø vkàngpè mv́rdv̀ng shvraq màchaq rip vdu long má màshá. Vrá shì yà ngì rì nvng vhøm lúnlv́m vlǿmrà vdáìe. Nøngmaq vzv̀ng kaq shóngshìlv́m boqrì, vpè vmè ma, vnvm vchvng rì, dèrì dèyv̀ng rì, gvzá mvrøtlv́m dø í we vsvng rì tiqmaq Kristu vdùng taq yøpmá mì shì yà ngì we íe. Inìgø weni taq nøngmaq shvngbe vhømlv́m vlǿmrà vdáì we íe. 1 Tesaloniya kàru 4 tut 13 ciq taq rølv́m wàí. Vnvm vchvng rìé, vlǿmrà màdá rì nøt dvshà dø, nàmaq nøt màdvshàlv́m rvt shìvm vsvng rì dang nàmaq svng shá dvzv́r mvyǿìe. 14 ciq kadø íe wani Yesu shì nø vrá zun lú ngì we svng nøngmaq ká mì rvt nø welòng dø Yesu vdùng taq shìvm rì svng gø Gvrayí Yesu døni dvzun daqòe wae. Yesu vdùng taq shìvm vsvng rì svng gø Gvrayí Yesu døni dvzunlv́m vlǿmrà vdáì we íe. Rvgaq yachv̀ng taq nø vdá mvgàm gǿ gø shìlv́m wa íe, dvrvt gǿ gø shìlv́m wa íe, zìsvra won gvbà gø shìlv́m wa íe, koqkv́m gø shìlv́m wa íe. Inìgø Yesu vdá gǿ nø shì nìgø vrá zunlv́m vlǿmrà vdáì lòng íe. Vnvm vchvng rìé, yadø í we vlǿmrà nø dvgá dø døpmø̀í zí mvlú nò. Yesu Kristuí wa zí lún we vlǿmrà íe. Nøngmaq nø vlǿmrà vdáì we rvcv́ngcè íshàe wa lòng svng vná mvdá. Nøngmaq vlǿmshàì dø rvtø̀ angni vhøm ra kvt shvngbe nø neí yv́ng lún bǿìe. Nøt døngdøng wa wáshàì nø vlǿmshì weí calv́m waìí wv́ng nø dvshat mòngkà nvng nøt shvlv̀m we mòngkà shø̀ nò we íe. Mòngkà ètánøng rì shvngbeí nø vlǿmrà yalòng taq døngdøng wa mvnvtshàì nø cúnshàì. Nv̀mni yaq gø radio poqì nø mòngkà mvza taq tálv́m wàí. Shvngbe svng pàmvrà.